Miedzwiôdk Pùfôtk. Winia Pùfôtk rozezdrzôł sã wkół, żebë sprawdzëc, czë nicht nie słëchô, przëtkł pôtã do gãbë i rzekł głãbòczim szeptã: „Miód!” „Ale doch, żebë miec miód, nie je pòtrzébny balón.” „Prawie że je”, pòwiedzôł Pùfôtk. Në, a tak sã złożëło, że të wczora béł na balu ù swòjégò drëcha Prosątka, a tam wa dosta balónë. Të dostôł wiôldżi zelony balón, a jeden z krewnëch Trusa dostôł mòdri, ale òstawił gò tam, bò béł pò prôwdze za młodi, żebë w całoscë chòdzëc na bale. Tak że të ze sobą dodóm wzął i ten zelony, i ten mòdri. „A chtëren z nich cë sã widzy?” spitôł të Pùfôtka. Òn wsadzył łepk midzë łapczi i baro akùratno przemësliwôł. „To je tak”, òdpòwiedzôł. „Czej sã jidze z balónã za miodã, wôżną sprawą je, żebë pszczołë nie zmerkałë, że sã jidze. Në, i jak sã mô zelony balón, òne mògą pòmëslec, że sã je jaczims partã drzewiãca i ce nie dostrzegą. A jak sã mô mòdri balón, òne mògą pòmëslec, że sã je le dzélã nieba i téż ce nie ùzdrzą. Tak że òstôwô pitanié, co je barżi gwësné?” „A czë nie zaùwôżą cebie pòd tim balónã?” të spitôł. „Mòże jo, a mòże i nié”, òdrzekł Winia Pùfôtk. „Z pszczołama to nigdë ni mòże bëc zycher.” Chwilã pòmëslôł, a pòtemù rzekł: „Spróbùjã wëzdrzec jak malinkô czôrnô blónka. To je kąsk òmani.” „Tej lepi wez mòdri balón”, të rzekł, i tak ju òstało. Në, i wa òbòje wëlazła razã z mòdrim balónã, a të wzął jesz swòjã flintã, tak na wszelejaczi przëtrôfk, jak të wiedno lëdôł robic. A Winia Pùfôtk zaszedł do baro kalëstégò mòla, jaczi dobrze znôł, i wôlôł sã, i wôlôł sã, jaż béł całi czôrny. Pòtemù, czej balón òstôł ju tak nadmùchóny, że béł ju taczi wiôldżi, a të i Pùfôtk wa òbòje trzimała za pòwrózk, të narôz pùscył i miedzwiôdk szëkòwno wzlecôł do nieba i tam ju òstôł, równo z czëpã drzewiãca i tak ze 20 łokców òd niegò. „Hùra!” të zawòłôł. „Czë to nie je fejn?” krziknął Winia Pùfôtk w dół do ce. „Në, jakùż jô wëzdrzã?” „Wëzdrzisz jak miedzwiôdk trzimający sã balóna”, të òdrzekł. „A nié”, spitôł zlãkłi Pùfôtk, „a nié jak môłô czôrnô blónka na mòdrim niebie?” „Në tak, nié za baro.” „Kò cëż, ale mòże stądka to wëzdrzi jinaczi. Në, jak jô gôdôł, z pszczołama to nigdë ni mòże bëc zycher.” Nie bëło wiatru, chtëren bë gò przëwiôł blëżi do drzewiãca. Tej tak tam so wisôł. Òn widzôł miód, òn cknął miód, ale za baro ni miôł jak gò dosygnąc. Pò chwilë zawòłôł do ce w dół: „Krësztofie Robinie!” wëszeptôł głosno. „Në, cëż tam?” „Mëszlã, że pszczołë cos merkają.” „Cëż taczégò?” „Nie wiém, ale cos mie gôdô, że są òne jaczés merklëwé.” „Mòże mëszlą, że cë jidze ò jich miód?” „Mòże tak bëc. Z pszczołama to nigdë ni mòże bëc zycher.” Nasta chwila cëszë. A pòtemù òn zawòłôł zôs do ce w dół: „Krësztofie Robinie!” „Jo!” „Môsz të mòże szorëm doma?” „Mëszlã, że jo.” „Dobrze bë bëło, jakbë të gò tu przëniósł i przechôdôł sã tam a nazôd, i tej-sej pòzérôł na mie i gôdôł: Alana, jidze na deszcz. Mëszlã, że jak të bë tak zrobił, to bë pòmògło nama zmilëc pszczołë wedle naszi ùdbë.” Të sã zasmiôł w dëchù: „Stôri, głupi miedzwiôdk”, ale të nie rzekł tegò głosno, kò të gò baro doch lubił, i të szedł dodóm pò swój szorëm.